Awˬ ha 13. Awˬ chawˇ hpehꞈ ve chaw nyiˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ maˍ piˇ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 24 ka nehˉ 13 te leh 35. Yeˍsuˆ lehˬ, yawˇ hui htaꞈ Roˉmaꞈ chaw hui uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo sheh tawˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ hpaˍ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui htaꞈ awˬ hoˉ te leh sheh k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˬ sheˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui ve dawˇ law kuiˬ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai sheˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ a shu yawˇ ve aˉ hk'aw lo k'oꞈ-e chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ to yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ maw piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, awˬ nu mvuhˇmiˬ chaw hpehꞈ leh, teꞈ chiˉ awˬ lawn maˇ shiˍ sheˍ ve heˉ tehꞈ dawˇ leh, yawˇ huiˉ maˬ lehˬ hpehꞈ la peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hto piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ lehˬ Liꞈ hpu hk'aw cawˬ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Moˉseˍ leh tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ leh bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, Chaw teˇ g'aˇ tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve awˬ hk'aw lo g'a suh tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ awˬ pon yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Teˇ cawˬ haˉ yawˇ hui nyiˇ g'aˇ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, chi beuꞈ biˇ la peuˬ tehꞈ shiˍ la ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ htaˇ, bon maˍ taˉ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na yuˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ ha 14. Vaꞈ moˍ lonˉ awˬ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 15 ka nehˉ 11 te leh 19. Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ htaꞈ yehˇ leh maˍ piˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ i teˇ g'aˇ lehˬ, Ngaˬ ve awˬ suhˉ htaꞈ pehˬ laˇ-oˆ tehꞈ, awˬ pa htaꞈ hto piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ pa htawˇ yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ awˬ shinˉ pehˬ piˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ i teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ shinˉ htaꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, vuiˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ lo tawˆ k'ai leh, yawˇ ve a loˍ taˇ pyawˬ awˬ hk'aˇ suh te k'ai ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, awˬ haiˬ htaꞈ te ve pa taw, maˇ maw maw yawˇ ve hpu shi hk'a peu-eˬ peuˬ k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la leh, yawˇ awˬ to htaꞈ hu tuˬ hpu shi maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, vaꞈ hu paˍ teˇ g'aˇ geh awˬ ceˬ ca te k'ai ve yoˬ. Awˬ ha hk'aw nyi ve teˇ yanˇ, chaw oˇ ve lehˬ awˬ meuꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon, vaꞈ htaꞈ caˍ piˇ ve caˇ tuˬ caˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ pa lehˬ, hpu shi mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ yawˇ dawˇ nawˇ la ve yoˬ. Ngaˬ pa geh k'oꞈ-e leh, Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ g'a te yaꞈ peuˬ. Nawˬ ve yaˇ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ maˇ keunˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ leh awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hk'e shawˍ laˇ-oˆ tehꞈ, awˬ pa htaꞈ hto piˇ cawˇ heˉ tehꞈ, yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ chehˇ ve yoˬ.